Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rơka đơ̆ng tơdrong sơngah trŏ lăp ưh kơ đei lĕch pham, mă lei đei jĭ dêh đĭ minh chăl arih. Noh jơ̆ kơplah ih adrin đĭ jơhngơ̆m wă tơplih iŏk minh tơdrong lăng sơng iŏk đơ̆ng bơngai mă ih 'mêm hloh, mă lei tơl tơwih lăp jơ̆ tơdrong thĕng hrĕh pơ̆ 'lŏ. Tôm kơ plei nuih pơchah yua kơ đei sơngah băt chơchă, tơyơ minh tơpang ti 'mêm mơnat, 'mêm tơpă, jơhngơ̆m sơng iŏk bơ̆n. Dah ih oei jet kơdih gah ayơ lăm teh đak 'bĕnh blai tơdrong sơngah 'nâu, lei hơmon lu bơ̆n hơdai tơchĕng pơwao năr 'nâu trŏ jơ̆ nơ̆r tơl tơwih rơngơp 'măn ăn kơ ih. Năr 'nâu, năr mă 22 khei 6, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Gene Markland, kơ̆l 'bai: 'Bă kơ lu hơ'lơ̆p mơti. Hơri pơư bĕ kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơnê bĕ kơ anăn Sư. Man hơmet bĕ trong kơ Kră Yang hao hơmơl năm rok anih glă. Anăn Sư jơ̆ Kră Yang, chơt hiôk bĕ 'bơ̆t anăp Sư. Kră Yang 'Bok Kei-Dei oei tơ anih rơgoh. Sư jing 'Bă kơ lu mơti, păng jing Tơ'ngla wei lu drŏ-kăn adro. Hơri Sô, chăl 68, trong 4 păng trong 5. Billy wơ̆ 'lŏ lăm anih arih 'bĕnh tơdrong chŭr nuih, tơpŭ lăm minh hnam dơnŏ dơnuh pơmat. Hơngiĕng hơkĕ sư đei pŭ iŏk hrôih dôm tơdrong jang chă tơdrong arih. 'Blŏk đêl gah minh 'nu 'bă lăm sư ưh kơ hơđăl, dĭng truh nhen thoi ưh kơ đei. Ưh kơ 'bôh 'bă, Billy đei lăng lăi kiơ̆ 'bok păng ma na pơhrăm pơjuăt jing minh 'nu bơngai drŏ nglo tơpă. Mĕ sư jơ̆ minh 'nu bơngai drŏ-kăn gơh găt. Yă oei rim năr đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ sư mơ̆ng. Tơdrong adrin đơ̆ng yă hlĭch chrơp tơpă, đei pơm mĕ, đei tuh tơ'bĕnh anih rơhông đơ̆ng bơngai 'bă. Jơhngơ̆m pran đơ̆ng minh 'nu bơngai mĕ adro mă thoi yơ kư̆m đei hơgăt. Mă lei yă đei rei lăm jơhngơ̆m sư dôm kơ găr adrĕch đon lui blŭng a. Đơ̆ng dôm tơdrong 'blŏk so sơ̆ hloh, Billy đei 'mêm hơyă kơ reh brŏ đơ̆ng oei 'lơ̆p păng ling lang rơhing chang gô truh kơ pơgê năr bơh. Rim wơ̆t, khul hơri chông tơlĕch nơ̆r krao khul bơngai lui hơdai hơri ư-ang kơ Kră Yang. Billy ling lang jơ̆ bơngai 'nă hal hloh, 'nhŏng rơhing pơyơ̆r ăn kơ Sư dôm nơ̆r hơri ư-ang đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Hăm 'nhŏng, hnam Kră Yang trŏ jơ̆ minh anih noh đĕch, 'nhŏng mơn 'bôh kơdih đei gah noh tơpă. Lơ sơnăm đei hlôi, Billy kư̆m đei dôm wơ̆t tơ'bơ̆p dơ̆ng 'bă sư. Mă lei tơdrong pơgơ̆p noh nhen kơ thoi trong yak minh pah. Dah Billy ưh kơ pơrơ̆ng chă, 'bă sư ưh kơ đei layơ 'blŏk truh kơ sư. Tơdrong tơplih tih đei truh kơplah klo akăn Billy sơng iŏk kon drŏ-kăn kơdră. Lăng hơ'lơ̆p lăm ti, jơhngơ̆m Billy 'bĕnh blai tơdrong 'mêm mơnat păng băt bơnê kơ Kră Yang. Sư rơhing kơ kon drŏ-kăn sư đei minh 'nu 'bok, păng sư kư̆m wă kơ 'bă gơh lăng 'bôh sâu sư. 'Nhŏng pơrơ̆ng krao chă wă roi tơbăt tơdrong hiôk chơt păng đĭ jơhngơ̆m krao wơ̆n 'bă năm ngôi, tơdrong tơ'bơ̆p tŏ sĕt đei truh na pơtôch hrĕnh tĕnh. Lơ giĕng đơ̆ng rŏng noh, Billy oei đei jơhngơ̆m gơih rup păng roi tơbăt gah kon hơ'lơ̆p kơ đĭ hnam dơnŏ, hơdai hloi bơngai 'bă oei arih tơ anih ataih. Minh năr ei, kơplah oei hơmet năm chă ngôi hơdai hăm hnam dơnŏ păng gô yak brih kơ anih 'bă oei, Billy lui tơpă khan 'bă sư gô đei chơt hiôk kơplah tơ'bơ̆p sâu. Sư krao điện thoại wă hơmet lê̆ tơdrong tơ'bơ̆p. Mă lei tơl tơwih tơdrong chang gô đơ̆ng sư jơ̆ minh đak tơngiĕt. 'Bă hrăt hrot dêh, đĭ lăm giĕng noh 'bă đei tơdrong jang bơih. Đơ̆ng rŏng kơ adrin ưh kơ đei yua, lăp wă apinh dôm phŭt trong tơ'bơ̆p pơma dơnuh, Billy thar 'brĕng hơdơ̆r. 'Nhŏng ơh sơngon 'bôh băt 'bă sư ưh kơ đei hiơ̆k pơngơ̆t. Sư ưh kơ wă 'bôh sâu sư, kư̆m ưh kơ wă 'bôh hnam dơnŏ 'nhŏng. Jơhngơ̆m Billy đei chô̆ gơh hret păng mơn lăm jơhngơ̆m ơh blĕk. Đĭ minh chăl arih đei sơngah dang ei, đei pơjing minh tơdrong ơh sơngon 'nao. Kơplah kơdih kon drŏ kăn sư kư̆m đei ưh kơ sơng iŏk. Lăm tơdrong blĕk hrâu hăm jơhngơ̆m đei mơlâu kơdih kâu trŏ, Billy đei iung hơmet ming sơlam kơ tơdrong arih sư. 'Nhŏng pơma hăm 'bă đơ̆ng lăm điện thoại: Đĭ chăl arih 'nâu, 'bă đei sơngah kơ kon. Kon đei pŭ iŏk tơdrong ưh kơ hiơ̆k pơngơ̆t đơ̆ng 'bă, mă khan kon ưh kơ đei pơm glăi kiơ. Dang ei, 'bă đei sơngah hloi kơ sâu ih, kon ưh kơ lăh sơ̆ wă kơ kon drŏ kăn kon đei jet: 'Bă ơi, yua kơ liơ 'bok ưh kơ 'mêm kơ kon? Mă khan đơ̆ng jơ phŭt 'nâu, kon gô ưh kơ ăn thim kơ 'bă jơ năr ayơ wă pơm sơngon kơ kon drŏ kăn kon bơih. 'Bă wă kơ gơh hiôk minh drô̆ trŏ ưh? 'Bă kĕ jei bơih noh. Noh jơ̆ jơ tuch luch lu sư pơma dơnuh dih băl. Billy pơk hloi đơ̆ng rŏng kơ pĭt kơmăy. Sư mơ̆t tơ hnam chă pơyơ̆ng, chơkăl 'măng, dơ̆ng kơning 'bơ̆t anih 'nhao muh măt păng nhơ̆m ơh ol. Dôm kơ đak măt ro đơ̆ng tơdrong ơh sơngon, 'mach păng ưh pă đei hơmĕng lĕch ro thoi đak glung lăm muh măt sư. Sư mơn 'bôh kơdih đei achăng păng minh drô̆ tơpă. Ưh kơ sĭ lăp akâu jăn sư ưh kơ đei tơdrong 'mêm đơ̆ng 'bă. Na dang ei, kon drŏ kăn mă 'mêm sư kư̆m hiong lê̆ bơngai 'bok mă 'mêm. Tơdrong hiong răm tih hloh noh, hloh kơ tơdrong kĕ pŭ iŏk đơ̆ng sư. Tơpang ti Billy đei rôp kơjăp 'bar pah anih 'nhao muh măt. Sư đei hiơ̆ ngơk tơ kơpal păng tơ'bơ̆p hăm muh măt 'bĕnh tơdrong ơh sơngon đơ̆ng kơdih kâu lăm kơmil. Trŏ tơ anih jơ măng mu hloh đơ̆ng tơdrong ưh pă đei hơmĕng noh, jơhngơ̆m sư mơn đei tơdrong pơlung đơ̆ng 'Bă kơpal plĕnh: Kon tơdăm ơi, kơdih inh jơ̆ 'Bă mă 'mêm kơ kon. Tơdrong 'mêm 'Bă 'măn ăn kơ kon jơ̆ tơdrong 'mêm ưh kơ đei lăh sơ̆ tôch. 'Bă đei ling lang 'bơ̆t noh, ưh ti mă đei lăh sơ̆ ataih đơ̆ng kon. Kơplah kon đĭ jơhngơ̆m hơri hơdai hăm khul hơri, 'Bă đei oei 'bơ̆t noh hiơ̆k lăp đon kơ kon. Kơplah kon bơ̆l jrŏk lăm dôm kơ tơdrong pơdrơ̆ng tơnap, kơdih 'Bă đei hrĕp hrĕh chông ba trong kơ kon sak tơ anăp. Kơplah kon adrin pơkeh tơdrong jang, 'Bă đei oei hơdai sôk hăm kon. Păng kơplah kon drŏ kăn kon đei tơpŭ kiơ̆ tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bă, 'Bă kư̆m oei dŏh wă hiôk chơt tơpă hơdai kon. Kon tơdăm ơi, 'Bă oei ling lang oei hơdai kon, ling lang jơ̆ thoi noh. Kră Yang pơtrơh pơlung jơhngơ̆m 'nhŏng. Bơngai 'bă gah sĕch akar gơh achăng kon. Mă lei kon ơi, kon đei minh hnam tơnŏ tih tơ kơpal plei 'lơ̆ng. Păng đĭ đăng đei 'mêm mơnat kơ kon, athei pơdơh lăm tơdrong hiôk hian 'nâu hŏ kon tơdăm mă 'Bă 'mêm. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei jơ̆ Sư jing 'Bă kơ lu mơti. Hơri sô, chăl 68 trong 5. Kơdih Yang Yêsu kư̆m đei khan: Kơlih kơ 'Bă Inh 'mêm mơnat kơ iĕm tơpă. Yôhan, chăl 16 trong 27. Đơ̆ng lăm năr 'noh, lăm rim kơ phĕt 'blŏk kơ năr 'Bă, Billy ling lang 'măn minh nơ̆r krao khan gĭt kăl wă ư-ang kơ 'Bă kơpal plĕnh. Nơ̆r krao khan hơkat 'bĕnh tơdrong 'mêm mơnat, hơkat hiôk chơt năr 'Bă, kơkuh kơ 'Bă kon tơ kơpal plĕnh, kon 'mêm kơ 'Bă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă kơpal plĕnh mă 'mêm. Kon bơnê kơ Ih, yua kơ Ih jơ̆ 'Bă 'mêm mơnat kơ kon, jơ̆ Tơ'ngla pơklaih dôm kơ jơhngơ̆m pơchah. Apinh Ih krôp kuăr iŏk dôm kơ bơhngol oei mơn 'bôh đei achăng, ăn kơ tơdrong hiôk hian hloh kơ dôm tơdrong hlôh băt. Apinh tơgŭm kon 'bôh băt khan lăm tơpang ti tơnŏ đơ̆ng Ih, kon đei minh hnam tơnŏ mă 'mêm ling lang. Apinh tơgŭm kon ưh kơ arih lăm tơdrong chŭr nuih, mă lei arih lăm tơdrong rơngei. Yua kon jơ̆ kon mă 'Bă 'mêm, đei 'Bă 'mêm wei lăng. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng ih kư̆m oei chĕp lăm kơdih dôm kơ rơka đơ̆ng tơdrong sơngah. Rŏ lăng bơngai 'bă, bơngai mĕ dah dôm lu 'nhŏng oh 'mêm hloh đei ưh kơ gơh ăn kơ ih tơdrong 'mêm mơnat mă ih trŏ kơ đei. Mă lei athei 'blŏk khan tơdrong pơ'lŏ đơ̆ng teh đak 'nâu ưh kơ đei pơma tơdrong gĭt tơpă đơ̆ng ih. Ih jơ̆ tơmam 'lơ̆ng đơ̆ng bơngai thơ̆ man tih hloh. Jơ̆ kon mă 'mêm đei pơkăm hăm kơdih pham đơ̆ng 'Bok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu. Mă đĭ teh đak 'nâu wih rŏng hăm ih athei kư̆ kơjăp, yua kơ đei minh 'nu bơngai 'Bă ưh kơ lăi sơ̆ weh đơ̆ng ih. Sư đei 'mêm kơ ih adrol kơ ih đei jing păng gô ling lang 'bơ̆t dŏh wă kuăr iŏk ih lăm jơhngơ̆m. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'meh chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.